Otavalo informa. Jefatura de Gestión Ambiental Municipio ukumanta, shinallata Fondo de Electrificación Urbano Marginal ñami kallarirka yurakunata tarpuywan. Kallaripika 7500 yurakunatami tarpurka. Kaypaka yanaparkami 130 ayllukuna kay proyectopi kakkunaka. Yurakunata, wiwakunata kawsachina yuyaywanmi kay llankaykunataka kallarishpa karka. Kay wataka tarpukrinmi yaku rikuk manñakunapi, shinallata wayku patakunapipash. En este año justamente nos hemos propuesto un proyecto con dos objetivos claramente definidos, que es el programa de reforestación a nivel cantonal. El primer objetivo es con índices de protección de las fuentes hídricas, ya que tenemos nosotros demasiadas fuentes las cuales están perdiendo su caudal. Otro de los objetivos es la reforestación con índices de aumento y recuperación de la biodiversidad en nuestros páramos. Shamuk 13 punlla febrero killapika ña kutin shuk minka llankay tiyakrin Kusin urkupi tarpuy kallarinkapak. Otavalo, Alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.